Yawng ngwi pyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau shakawn kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn kungdawn laika daw kaba 40, daw kaji 1 kaw na 17. Sumpyi dum ai agyi hte Dawi a mahkawn ga langai mi. Yehowa hpe maja let ngai ala nga nngai. Ngai hpang de shi na kayin nna, ngai hpyi jahtau ai ga madat ya ni ai. N seng ai nhkun hte kagam kumpup hta na shi ngai hpe shaw la nhtawm, nye a lagaw hpe lunghkrung ntsa e mara da nna, nye a lahkam hpe shagrin da nu ai. Anhte a Karai Kasang hpe shakawn na nga, shi nye a n-gup hta mahkawn ga nnan jaw da ni ai. Masha law law wa dai mu nna hkrit hkungga ai hte Yehowa hpe shamyet shanat na mara ai. Yehowa hpe shingbyi shara shatai nna, gumrawng ai ni hte masu ai lam hkan nang ai ni hpe n yu ai wa gaw a nga ai. Nye a Karai Kasang Yehowa e, anhte a matu nang galaw da ai mauhpa hte hpaji daw ai amu law la lit dai. Nang hte shadawn yu na gaw n nga ai. Dai ni a lam ngai tsun shana ya mayu yang, dai ni gaw n dang hti hkra law la nga ai. Hkungga hte lusha kumhpa nang n ra nit dai, nye a na lashing nang hpaw ya nit dai, wan nat hkungga hte htingrai hkungga nang n hpyi ndai. Shaloi ngai gaw, yu u, ngai sa du ring ngai, laika kasu hta nye a lam ka da nga ai. Nye a Karai Kasang e, na a myit hkan nang na ngai ra nga nngai. Nye a kraw lawang hta na a tara rawng nga ai, nga nna ngai tsun ni ai. Ngai gaw dai shawa hpawng kaba a ka-ang e, dinghpring ai lam a kabu gara shiga hkaw dan ni ai. Yu u, nye a n-gup hpe ngai pat da we ai n rai. Yehowa e, nang nan chye nga ndai. Na a dinghpring ai hpe nye a kraw e ngai ip da we ai n rai. Na a sadi sahka hte hkye la ai lam ngai hkai dan ni ai. Dai shawa hpawng kaba hta na a chyeju hte sadi sahka hpe ngai n makoi da nga nngai. Nang mung, Yehowa e, na a n-gaw n-wai myit hpe ngai hta na hkum shadang dat et. Na a chyeju hte sadi sahka ngai hpe tut tut shadaw nga u ga. N dang hti ai ru tsang ai ngai hpe kawan da ni ai. Ngai n mada yu lu hkra, nye a yubak ngai hpe lep ni ai. Dai ni gaw nye baw kara hta grau law nga ai rai nna, nye a numla byaw mat sali ai. Yehowa e, ngai hpe mawai la na myit dum nga u. Yehowa e, ngai hpe karum na lawan rit. Nye a sumri sumdam hpe dan na tam ai ni, kaya kahpa jawm hkrum nna myi man sum mu ga. Ngai hpe tsin-yam tsindam jahkrum mayu ai ni, kanut mat wa nna arawng sum mat mu ga. Ngai hpe da da nga ai ni, shanhte galaw ai kaya kahpa amu a majaw hten byak hkrum mu ga. Nang hpe tam ai ni nlang hte gaw, nang hta awng nna, kabu gara nga mu ga. Na a hkye hkrang la ai lam tsawra ai ni gaw, Yehowa galu kaba nga u ga, nga nna tut tut atsun nga mu ga. Ngai nni nkri hte masan mayan hkrum nga nngai. Rai timung, dai Madu gaw ngai hpe myit dum nga ai. Ngai hpe karum ai wa hte mawai la ai wa nang rai nga ndai. Nye a Karai Wa e, hkum kanung nga et law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.